Tha sgeulachd Feòil a' Gheamhraidh cho ainmeil ri tè th' againn nar cànain. Tha Iain Moireach ag innse dhuinn na thachair do bhalach òg aon latha soilleir geamhraidh, agus tha e ag innse dhuinn mar gum biodh tro shùilean agus tro fhaireachdainn a' bhalaich fhèin. 'S e balach a th' aig teis-meadhan na sgeòil agus tha e na shùilean agus na chluasan don leughadair. Agus tha faireachdainn a' bhalaich seo, 's e còmhla ri athair a' feuchainn ri caora a ghlacadh, air a toirt mar coinneamh sa chiad dol-a-mach, ag ràdh gun robh e a' miannachadh gun tàradh a' chaora às, 's gun dèanadh i air 's e na sheasamh eadar tòin an taighe agus an gàrradh. Agus tha am balach cuideachd mothachail air cho math 's a bha an cù, cho eòlach 's a bha athair agus cho sgìth 's a bha a' chaora. Tha sùilean a' bhalaich a' toirt a-steach, chan e a-mhàin na tha dol faisg air, ach cuideachd na bha dol mun timcheall air, ag ràdh gun robh beanntan an iar-dheas mar-thà a' cnàmhadh na grèine. Cha robh deò gaoithe ann, 's tha an gille 's an leughadair mothachail air gach fuaim eadar mar gum biodh giorrad anail athar, farum casan a' choin agus glugadaich na caorach. Tha na seallaidhean 's na fuaimean uile a' dèanamh dealbh dhuinn air na bha a' tachairt am feasgar ud. Tha sinn a' leantainn na caorach 's tha i air a dleadh fad a' ghàrraidh, timcheall taigh nan cearc agus air ais chun a' ghàrraidh. Tha sinn a' faicinn athair a' ghille mar gum biodh tro shùilean a' mhic. Bha athair seasmhach, neartmhor, 's bha inntinn air an rud an robh e an sàs. 'S tha sinn cuideachd a' toirt an aire gun robh ceistean ag èirigh mar gum biodh ann an inntinn a' ghille. Bha e iongantach, shaoil am balach, cho cruaidh 's a bha athair air reic 's a-muigh, is cho rèidh 's a bha iad a-staigh ris an teine. Is tha an gille a' tuiteam fhad 's a tha e a' feuchainn ris a' chaora a ghlacadh, agus tha e soilleir gu bheil gràin uabhasach aige oirre aig an àm sin. Tha sinn a' leughadh, lùig e a marbhadh le fhiaclan, lùig e na sùilean a spìonadh aiste. Chan eil a' tighinn aige air a glacadh idir ge-tà, ach nuair a tha athair a' dèanamh a' ghnothaich oirre le aon làmh mhòr chomasach, tha an gille làn de mhoit, agus tha e den bheachd gur e a bhiodh toilichte ga faicinn a' strì 's a' breabail nuair a bhiodh an sgian ri tighinn. Tha fadachd air a' ghille fhad 's a tha athair a' deisealachadh airson na th' aige ri dhèanamh, tha e a' dol a dh'iarraidh an ùird, 's air dha tilleadh tha e a' coimhead air athair 's a' toirt an aire dhan a h-uile rud a tha e a' dèanamh. Saoilidh sinn mar gum biodh gu bheil a radharc air a gheurachadh. Tha inntinn air a' chaora fad na h-ùine, ach tha sinn a' faicinn nach eil a' chaora a' strì mar a bha dùil aige a bhiodh i. Laigh a' chaora sàmhach, gun ghluasad, a sùilean balgach cruinn gan coimhead. Tha an gille a' tilleadh a-rithist 's a-rithist gu sùilean na caorach, 's e a' sireadh faileas an eagail às na sùilean aice. Sin rud nach eil e a' faicinn ge-tà, 's tha an t-ùghdar ag innse dhuinn gun deach dà làmh a' bhalaich nan dùirn bheaga gheala na phòcaidean. 'S tha sin a' sealltainn dhuinn gun ann air fhèin a tha an t-eagal 's nach ann air a' chaora. Tha an t-ùghdar a' dèanamh feum sgoinneil mar gum biodh de rosg-rannan goirid aig an àm seo. Tha e a' tilleadh, mar a thuirt mi, a-rithist 's a-rithist gu sùilean na caorach. Sheall e air a' chaora a-rithist. Sheall a' chaora air ais gu sèimh. Mu dheireadh tha an gille ag aideachadh ris fhèin gun robh an truas ga sheachnadh. Tha e a' sìor-chumail a shùilean air ceann na caorach fhad 's a tha athair ga marbhadh. Tha e a' faicinn na sùilean bòcach maoth-ghlas fhathast ga choimhead. Tha athair ag obair gu sgiobalta 's gu h-ealanta. Tha sinn a' leughadh nach robh inntinn aig a' ghille ach na sùilean 's na cluasan. 'S e na sùilean 's na cluasan sin a tha a' fàgail na sgeulachd cho ùrail agus cho cumhachdach. 'S ann tro radharc 's tro chlaisneachd a' ghille a tha sinne a' leughadh na sgeulachd. Tha sinne a' gabhail pàirt mar gum biodh sna rudan a tha a' tachairt, tha e gar tarraing a-staigh, 's e a' tarraing an leughadair a-staigh. Tha an gille a' feuchainn ri bhith coltach ri athair. Tha e a' dèanamh gàire lag mar gum biodh nuair a tha athair a' dèanamh gàire, ach saoilidh sinn gur e gàire gun sunnd a th' ann. Chan eil e airson a laige aideachadh, 's e a' fuireach far a bheil e. 'S e a' fuireach an sin gus am bi a' chlosach gun cheann, gun chlòimh, gun chas is gun mhionach crochte fo na sailean. Tha athair a' ghille an uair sin a' deisealachadh saigaret dha fhèin. 'S dòcha gu bheil seo a' sealltainn nach robh e buileach cho cinnteach às fhèin 's a bha an gille a' smaoineachadh. Saoilidh sinn cuideachd gu bheil fhios aige dè tha an gille a' fulang, oir tha blàths na ghuth nuair a tha e a' bruidhinn, is dòcha gu bheil e a' cuimhneachadh air òige fhèin 's air rudan a thachair dhàsan. Tha an gille a' toirt aon sùil eile air sùilean na caorach, 's iad maoth socair. Tha athair a' cur a làmh mu ghualainn, 's an làmh a bha cho treun, tha e mar gum biodh a-nis ga chuideachadh. Tha an gille a' toirt sùil oirre agus saoilidh sinn gu bheil inntinn na boil. 'S dòcha gu bheil e a' ceasnachadh ciamar a b' urrainn dhan aon làmh caora a mharbhadh agus esan a ghràdhachadh. Tha an rosg-rann mu dheireadh, 's iad a' coiseachd a-mach don fheasgar 's e a-nis a' fàs fuar, a' dèanamh seòrsa de dhraoidhean. Tha an gille a' fàs mòr, tha e mar gum biodh, tha an laige seachad, 's tha e a' dol gu saoghal nan inbheach. 'S chan eil an saoghal a tha sin, saoghal nan inbheach, idir cho blàth 's cho furasta 's a bha an saoghal a bha e a' fàgail. 'S e sgeulachd anabarrach math seo. Tha a h-uile duine beò againn, tha sinn a' fàgail saoghal na h-òige agus a' fàs suas agus tha rudan àraidh a' tachairt dhuinn. Agus an suidheachadh seo, bhiodh feadhainn sa Ghàidhealtachd gu h-àraidh gu math eòlach air, agus bhiodh iad air a bhith san t-suidheachadh a bha sin iad fhèin. Tha smaointean a' ghille 's na tha e a' faicinn 's na tha e a' cluinntinn air an snìomh còmhla gu h-ealanta. Agus tha sinn a' faicinn cuideachd gu bheil sùilean na caorach agus làmhan athair a' ghille, tha iad sin air leth cudromach. Chan eil againn san sgeulachd ach dìreach na dh'fheumas sinn de dh'fhiosrachadh, tha e gu math teann air a sgrìobhadh, 's tha an t-ùghdar a' dèanamh feum snasail de gach facal. Agus tha an dòigh sgrìobhaidh a tha e a' cleachdadh, tha sin gu math freagarrach gu son a' chuspair. Agus tha faireachdainn cumhachdach mar eagal, truas, farmad, fearg, agus rudan mar sin, tha iad a' toirt mu choinneamh an leughadair, 's tha sinn a' faicinn a' ghille a' feuchainn rin cumail fo smachd, a' feuchainn ri smachd a chumail air aignean mar gum biodh. 'S e riasladh uabhasach na inntinn, agus tha sin cho eagalach ri sìth na caorach. Tha mi a' smaoineachadh cuideachd gu bheil, 's dòcha, rud nas doimhne ann, gu bheil seo a' toirt mar coinneamh ìobairt, agus gu h-àraidh 's dòcha ìobairt Chrìosda, mar a bha e socair sèimh, 's dòcha na bhàs mar gum biodh, sa chaora, tha sinn a' faicinn sin sa chaora cuideachd. Agus tha an tachartas a tha seo air a chleachdadh airson gille a ghluasad mar gum biodh o aon saoghal gu saoghal eile. Agus mar a thuirt mi, 's e sgeulachd chumhachdach a th' ann, ga leughadh aig iomadach ìre, agus tha an t-uabhas innte, agus a h-uile turas a tha thu a' tilleadh thuice, tha thu a' faighinn rud ùr aiste, agus 's e fìor sgrìobhadair math a chuir ri chèile i.